پی ڈی ایم دھرنا، کارکنان ریڈ زون وچ داخل، سپریم کورٹ دے سامنے موجود۔ ذرائع دے مطابق حکومت تے جے یو آئی وچ مذاکرات ناکام ہو گئے نیں، جس توں بعد مولانا فضل الرحمان نے حکومت نوں واضح کیتا اے کہ احتجاج سپریم کورٹ دے سامنے ہی ہوئے گا تے 1 توں 2 وجے احتجاج دا آغاز ہوئے گا۔ پولیس ذرائع دا کہنا ہے کہ دھرنے دا اسٹیج سپریم کورٹ توں تھوڑا پچھے لگوان گے۔ الیکشن کمیشن یا وزیر اعظم ہاؤس دے سامنے اسٹیج لگ جائے تے اعتراض نہیں۔ سپریم کورٹ دی اینٹری یا بالکل سامنے اسٹیج نہ لایا جائے، ایہی حکمت عملی ہے۔ جے یو آئی دے کارکنان ریڈ زون پولیس دی رکاوٹاں توڑدے ہوئے ریڈ زون وچ داخل ہوئے تے سپریم کورٹ دے سامنے موجود نیں۔ پارلیمنٹ دا چیف جسٹس دے خلاف ریفرنس لان دا فیصلہ، تحریک منظور۔ ذرائع دے مطابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال دے خلاف ریفرنس دا حتمی شکل دین لئی خصوصی پارلیمانی کمیٹی تشکیل دتی جائے گی، جیہدے وچ مختلف جماعتاں دے ارکان شامل ہون گے، جد کہ کمیٹی دی تشکیل دا اختیار اسپیکر قومی اسمبلی نوں دتا جائے گا۔ ذرائع دا کہنا ہے کہ مختلف جماعتاں دے ارکان کمیٹی دے اختیارات دے متعلق مسودہ تیار کر رہے ہن تے پارلیمانی کمیٹی دی تشکیل دی تحریک اج ہی قومی اسمبلی چ پیش کیتی جان دا امکان ہے۔ اسلام آباد، سپریم کورٹ دے 14 مئی نوں پنجاب وچ انتخابات دے حکم دے 4 اپریل دے فیصلے دے خلاف الیکشن کمیشن دی نظرثانی دی درخواست وچ عدالت نے سیاسی جماعتاں سمیت پنجاب تے خیبر پختونخوا دے ایڈووکیٹ جنرل نوں نوٹس جاری کر دتے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال دی سربراہی چ تن رکنی خصوصی بنچ نے کیس دی سماعت کیتی۔ جسٹس اعجاز الاحسن تے جسٹس منیب اختر تن رکنی بنچ دا حصہ سن۔ چیف جسٹس دا کہنا سی کہ ملک وچ انتخابات دا وقت ہالی ہے۔ پریشان کن ہے کہ جس طرح سیاسی طاقت استعمال ہو رہی ہے۔ باہر ویکھو کی ماحول ہے۔ دو اہم چیزاں فنڈز تے سیکیورٹی سن۔ اج تسی درخواست چ سپریم کورٹ دے دائرہ اختیار دا پنڈورا باکس کھولا ہے۔ ایہہ تہاڈی مرکزی کیس وچ موقف نہیں سی۔ سپریم کورٹ دے دائرہ اختیار تے کسے ہور نوں گل کرنی چاہیدی ہے۔ آئی ایم ایف پاکستان لئی بقیہ فنانسنگ دی یقین دہانیاں حاصل کرن دا منتظر۔ نمائندہ آئی ایم ایف ایستھر پیریز دا کہنا ہے کہ بیرونی شراکت داراں دی جانب توں پاکستان دی مالی معاونت دے اعلان دا خیر مقدم کردے ہاں۔ آئی ایم ایف بقیہ ضروری فنانسنگ دی یقین دہانیاں حاصل کرن دا منتظر ہے۔ نمائندہ آئی ایم ایف دے مطابق نوویں اقتصادی جائزے وچ نظرثانی شدہ پالیسی فریم ورک تے عمل درآمد اہم ہوئے گا۔ فروری چ پیش کردہ منی بجٹ تے توانائی دی قیمتاں وچ ایڈجسٹمنٹ اہم اقدامات نیں۔ درآمدی پابندیاں وچ کمی، مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ تے کمزور طبقے دی مدد معاشی استحکام لئی اہم اے۔ آرمی چیف تے امارات دے صدر وچ ٹیلیفونک رابطہ۔ امارات نیوز ایجنسی وام دے مطابق آرمی چیف تے یو اے ای صدر نے دو طرفہ دفاعی تعلقات تے فوجی تعاون تے تبادلہ خیال کیتا۔ جنرل سید عاصم منیر تے شیخ محمد بن زید نے دو طرفہ تعاون بڑھان تے وی اتفاق کیتا۔ یاد روے کہ رواں سال دے شروع وچ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے متحدہ عرب امارات دا دورہ کیتا سی، جتھے ایہناں نے اماراتی صدر الشیخ محمد بن زاید النہیان نال ملاقات کیتی سی۔